Bendición. Bara blesin ba. Segunda parte. Second partika ba. Diezmo. Diezmo. Y semilla. Baha semilla. Ahora vamos a hablar. Bara nanara kaisa wira aisaia. Sobre diezmo. Kaha diezmo dukiara wira aisaia. Hay gente. Upla nani kum kum. Cuando empiezas a hablar sobre diezmo. Diezmo dukiara aisi taim ba. Su cara. Ai nakra ba sut. Se pone. Ai nakra ba daukuya. Una cara de tortuga viejísima. Makasin kuswa nakra. Una cara de limón. Kuswa mawan taya baku ai nakra daukaia, kuswa almuk bahamuna. Apia kan laimus sa mai muns nunkuya baku sin daukuya. Viene el punto. Baha awarka aula ba. Cuando la gente. Upla nani ba. Se ponen serios. Ai nakra yula serio takuya. An luki kaikuya. Ahora va a querer todo mi dinero. Nanara lalah kan ul want takuya, naha smasmalkrika. Va a sacar todo de mí. Nanara yang wina man ul ai sakuya. Estos evangélicos. Naha evangélicoka nani. Vamos a hablar sobre el diezmo, hermano. Kaisa diezmo dukiara, muihki laikra nani, wira walaia. Regocíjese. Man nani liliam bris. Porque es una bendición. Naha sika blesinka na. Entonces, ¿cómo empezó el diezmo? Bara nanara nahki diezmo na yus munaia ba, nahki tankara? Dicen la gente. Upla nani bila wisa. Que el diezmo empezó. Na diezmo ba nahki natkara ai warka takan ba. Con Moisés. Moses lakara. En la ley de Moisés. Baha ba Moses la mangkan bara. Y es verdad que en las leyes de Moisés. An rait pali kan Moses la mangkan ba. Ahí se hablaba muy directo sobre diezmo. Baha lika klir pali wan aisisa diezmo dukiara. Y sobre las ofrendas. Kli ofrenda dukiara sin. A los sacerdotes. Bara sacerdote nani dukiara sin. Y al templo. An tempel dukiara sin. Este diezmo servía. Baha diezmoka ba yus munaia kan. Para que el sacerdote tiene que comer. Bara ba smasmalkra ba piaia kan ba. Para que no muere de hambre. Kan plun bla prubia apia dukiara. Y para que este diezmo le suple toda su necesidad. Bara nanara baha diezmoka ba witin ai nitka nani ul ba resolver munbia dukiara. También para mantener el templo. Bara kli nanara tempel ra mantener taka dukiara sin. Porque ahí estaban unas lámparas. Kan bahara ingnika kum bara ba. Con aceite. Aceiteka wal. La luz. Bara ingnika ba. Días y noches. Tihmia kakna ra ingnika ba. Y también el diezmo. Bara nanara diezmo ba. Servía. Yus taki kan. Para los más pobres. Upla umpira nani ra. Que se da a los pobres. Upla umpira nani ra yabisma ba. Entonces, antes de Cristo, bara nanara pas kau Jisas kainara pyuara. Esto era una ley. Baha ba la kum kan. Para todos los judíos, los que creían en Dios. Ju nani mapara ya kasak luki, Dawan ra kasak luki ba baha laka bri banghwi kan. Cuando vino Jesucristo, sakuna Jisas Kraist balan ba wina. Él cumplió toda la ley. Baha laka nani kan ba ul witin brin. Nos libró de la ley. Bara baha laka nani ul wina pri wan sakan. Y cuando los sacerdotes, bara nanara sacerdote nani ba, preguntaron a Cristo, Jisas ra makabi walan. ¿Cuál es el más importante ley que guardar? Ansa laka ba kau pain sa ki, ani laka ba kau kasak sa ki, yawan alki main kaiki briaia ba? Dijo Jesucristo. Nanara Jisas Kraist bila. Primera ley. Pas la ba. Ama tu Dios. Man Dawankam ra latwan kaiks. Con todo tu corazón. Kupiam aiska ni. Con toda tu alma. Solkam aiska ni. Con toda tu mente. Lukankam aiskakira ni. Con toda tu fuerza. An karnikam aiskakira ni. Segunda ley. Bara la wala win ba. Muy parecido. Wira baha lamara aisan ba. Ama tu prójimo. Man uplikam ra latwan kaiks. Como a tu mismo. Man winam baku. En estos dos leyes. Baha laka wal ba. Están todas otras. Wala nani sut purkara baha ba brin sa wal. Quiere decir, bara wiaia want ba. Si tú guardas estas dos leyes de Cristo, bara na Jisas Kraist laka mangkan wal ba alki brih wapma sa kaka. Entonces guardas todos. Man diara ul ba main takisma. Todo lo que Dios quiere que guardes. Ul Dawan dia want ba mainka takisma ba. Entonces hay muchos cristianos, bara ban sa kaka bahara kristian ailal pali, que dicen, naku wisa, que no tenemos que dar diezmo, yawan diezmo yabaia apia sa, porque somos redimidos de la ley. Kan yawan ba la mihtara ba tawan. Hay dos cosas. Diara wal bara sa. Primero, pas ba. El diezmo, diezmo ba, no vino con Moisés. Baha ba Moses wal balras kan. Antes de Moisés, baha lika kau Moses kainara. En el tiempo de Abraham, kau Ebraham kiamka. Cuando Abraham, bara Ebraham ba, quitó la prensa, baha dukia nani brikan ba ul mihta dakban, de unos reyes, king kum wina, que han capturado su familiar de Abraham, Ebraham kiamka pamalika nani sika dakbi brikan na. También el rey de Sodoma, bara Sodoma kingka ba sin, dio a Abraham, bara Ebraham ra win, muchas cosas, diara ailal pali win. Y Abraham, bara Abraham ba, de toda la prensa, de toda la riqueza que le han dado estos reyes, baha gulka dukia nani ba, kli ba wina baha diara nani ba, an baha kingka ba mita, apartó el diezmo, Bara ten diezmo kum saitra lakan, y se lo dio, an yabata ba, al sumo sacerdote, an baha sacerdoteka ra, que se llamaba Melquisedec. Baha sacerdoteka ba nina Melquisedec. Vino este sumo sacerdote Melquisedec. Bara Melquisedec ba balata ba. Vino con pan y vino. Bara brih balata ba brit bara vino ba wal. Lo compartió con Abraham. Bara Abraham wal sir munan. Y Abraham, bara Abraham ba, le dio el diezmo. Ai diezmoka yabata ba. Esto pasó antes de la ley. Baha lika kau lâ kan kainara. Antes de la ley de Moisés. Kau Moisés lâka kainara pat baha ba takan kan. Este rey Melquisedec, el sumo sacerdote, bara baha king Melquisedec ba sacerdote tara kata ba. Él, witinka ba, nos enseña a Jesucristo. Jesucristo dukiara sin wan marikras, wan aisi sin sakras kan. Ahora el sumo sacerdote de nuestra confesión, de nuestra fe, bara nanara yawan wan es el sacerdote Jesucristo. Yawan sacerdoteka ba, yawan wan sasakrika ba sika baha sika Jisas Kraist. Y miles y miles años antes de Cristo, tausin mani ailal nani luan Jisas Kraist kau kainara wina. Este king y sacerdote, sumo sacerdote, baha kingka, baha sacerdoteka nani ba, tomó vino y pan, bara brit bara vino wal din, con Abraham. Abraham wal. Ahí está la Santa Cena que ahora tomamos nosotros. Baha Santa Cenaka ba sika ba tutni holi pata ba bribahwan na. Y este sumo sacerdote, an ba sika yawan yus taki na. An baha sacerdoteka ba, bendició a Abraham. Bara nanara Abraham ra kasak luki bawan. ¿Por qué te lo digo? Dia muna mai wisna? Porque el diezmo, kan baha diezmoka ba, estaba mucho antes de la ley. Baha lika kau lâ kainara piuara pat bara kan. Ahora, bara nanara, dar el diezmo, diezmo ba yabaia sa, no es tu obligación. Baha ba man ra obligación apia. Pero, sakuna, es un privilegio. Baha lika kau privilegio tara ba. Porque dar el diezmo, kan baha diezmo yabaia ba, esto significa, baha ba wisa, que yo confío a mi Dios, yang ba Dawanki ra kasak lukisna. Que yo lo creo a él, an yang witin ra rait lukisna ba tawan. Que esto le pertenece. Naha dukia takaskina. Yo lo doy de mi corazón feliz. Yang solki aiska, solki lilia ni yabuna. De mi corazón lleno de agradecimiento. Yang solki na ai banghwisa lilia laka. Y como Jesucristo, kan Jisaski Kraist na, según la carta en Hebreos, bara Hebru wauhkataya ra ulban sa, es mi sumo sacerdote. Naha sika yang sacerdoteki pibia. Cuando nosotros, mi esposo y yo, bara nanara witin ai maia wal ba, estamos dando diezmo, baha ai diezmoka yabisa. Siempre lo estamos dando. An ban kaiara ban yabisa. Con esta idea, baha lukanka wal, que lo estamos entregando a Jesucristo. Kan baha ba Jisas Kraist ra yabisa lukisa. Aunque aquí en la tierra, kan apia naha tasba ra sa, lo entregas en la iglesia, apia prias watla ra kahbia, o a un pastor, apia pastor kum ra. Tú, an man, por la fe, kasakkam lukanka wal, no lo entregas a una persona. Man upla kum ra yaras sma kaka. Lo entregas, man yabuma, a Cristo, Jisaskam ra. Para que él, bara witin ba, con esto, baha wal, honra a nuestro Padre Dios. Yawan wan Aisika ra lâ yamni kaikbia. El diezmo, bara diezmo ba, es santo, baha sika holi, y pertenece a Dios. An Dawan ra takaskisa. Tú no estás obligado darlo. Baha ba man ra upla kum sin karna mai munras sa. Así como no estás obligado, man bara baku witin nani upla obligar munras baku, dar los regalos a tu familia, man pamalikam nani ra yabaia. Cuando tus padres, bara man aisikam ba, cumplen cumpleaños, bara manka alkan nani ra, tú no estás obligado, baha ba man ra obligar mai munras sa, felicitarles. Man lilia lâka witin ra kahbaia. No estás obligado, baha ba obligado apia sa, darles regalos. Prisantka yabaia. No estás obligado, baha ba obligado apia sa, dar regalos a tus hijos. Man luhpiam nani ra prisantka kahbaia. Pero lo haces, ¿verdad? Sakuna yawan daukisa. ¿Por qué lo haces? Dia muna yawan daukisa? Porque amas a esta gente. Kan man witin nani ra latwan sma ba tawan. Porque hay amor. Kan bara latwan lâka bara sa. Hay agradecimiento. An bara blisin lâka bara sa. Hay agradecimiento tener hijos. Man blisin lâka bara sa kan Dawan bria. Es una bendición grande. An ba sika blisin tara ba. Y te gusta. An want sma. Darles regalos. An prisantka yabaia ba. Nadie te obliga. Upla kum sin man ra mai alki mai takaskras. No es una ley. Baha ba lâ apia sa. Esto sale de tu corazón. Baha lika solkam wina taki aula sa. Asimismo. An baku sim sat. Cuando tú conoces a Dios. Man Dawankam ra kakaira takram taim. Y sabes que Él es bueno. An man nu sma witin ba pain ba. La iglesia. Bara ai serts nani ba. Es la novia de Cristo. Baha sika Jisas Kraist maia na. Aunque la iglesia no es perfecta. Kan ani sertska ba rait kasak apia kabia. Cristo la eligió. Kuna Jisas mita baha ba bukan. Como su novia. Baha witin ai pana ba baku. Entonces, bara ban sa kaka. Si nosotros estamos dando diezmo, bara nanara yawan ba wan diezmoka yabi ba. Es como adorar a Dios. Baha ba wan Dawanka ra mayunaia. Adorar a Cristo. Jisas Kraist ra mayunaia pitka. Y enseñar a mi Dios Padre. An baha ba yawan Aisiki Gâd ra marikuya. Padre, yo te confío. Dawan, yang kasak mai lukisna. Aquí te doy mi diezmo. Nara diezmoki mai kahbuna. Y yo sé que tú eres bueno. Yang nu sna man ba sika kasak yamni sma. Yo sé que me bendices. Yang nu sna man ba blis ai munisma. Yo sé que nunca me va a faltar nada. Yang nu sna man yang ra nitka kum sin aikrika takaskamna apia. Entonces, bara ban sa kaka. Si tú diezmas, bara na man diezmo mangkma ba. Y alguien te dice, upla kum mita mai wibia. Estás obligado a diezmar. Man ba obligar mai munisa diezmo mangkaia mai wibia kaka. Tienes que hacerlo. Man daukaia sma mai wibia kaka. O tú eres el ladrón. Apia kaka man, si no diezmas, apia kaka man ba ai implikra diezmo mangkras sma bara mai wibia kaka. Dios te va a rechazar. Dawan man ra rechazar mai munaisa wibia kaka. Primero es una mentira. Baha ba pas ba kuninkira sa. Y segundo, bara sekanka ba. Si tú diezmas con este ambiente. Kan baku lukanka ra man diezmar munisma kaka. Diezmas con temor. Man lukankam wal wal diezmar munisma kaka. Diezmas aunque no lo crees. Man diezmo yabisma an kasak lukras sma wina yabisma kaka. Y todo. An baha sutka ba. Lo que no es de la fe. An kasakkam lukanka wal apia sma kaka. Es un pecado. Baha lika saura sa. Si no entiendes lo que es diezmar, man nu apia sma diezmar munaia dia ba kaka. Es un privilegio. Baha ba privilegio tara sa. Que es como adorar a Dios. Baha ba wan Dawanka ra mayunanka kum pitka. Que es expresarle amor y fe. Baha ba wan Dawanka ra mayunanka kum an kasakka lukanka ba. Si tú diezmas por temor, man rait kasakkam latwan luki Dawankam ra diezmoka, o porque tu pastor te obliga, te empuja, apia sa kaka sasmalkrikam mita man ra obligar mai munisa o mai tukbisa kaka daukma. Lo haces solo por la gente. Man upla nani lukanka baku daukma mai wibia sa kaka. Esto es pecado. Baha ba saura sa. Porque dice la Biblia, kan Baibil ra wisa. Todo lo que no haces de fe. An diara sut ba kasak luki daukuna ba. Es pecado. Baha ba saura sa. En el libro de Malaquías. Kaisa Malakias ulbanka ra wira kaikaia. Capítulo 3. Saptika 3. Versículo 9. Bara borska 9 ra. Dice, naku wisa. Malditos sois. Man nani saura sma ba. Con maldición. Man nani saurkam wal. Porque vosotros, kan man nani sika, la nación toda, naha tasba aula aiska na, me habéis robado. Yang ra ai implikisma na. Aquí habla el profeta. Nara aisisa prapit. Que la gente han robado de Dios. Upla nahki Dawan ra implikan nani ba. Cuando no le estaban dando diezmos y ofrendas. Bara ai diezmoka ai ofrendika yabras ba dukiara. Continúa versículo 10. Bara kaisa nanara versículo 10 ba sin aisi kaikaia. Traed todos los diezmos. Nanara brih bal wisa diezmokam sut ba. Al alfolí. Mangkaika ra brih bal wisa. Y haya alimento en mi casa. Bara man wamtla ra blisin ailal kabia piaia dukia. Y probadme. Prueba ai muns wisa. Ahora en esto. Nanara na naha wal. Dice Jehová de los ejércitos. Dawankam bila, Dawankam ai sulyarka aikuki. Si no os abriré las ventanas de los cielos. Kapu rait man blisin durka ba, windarka ba kwakamna apia sapa. Y derramaré. An yang laikamna. Sobre vosotros. Man nani puram ra. Bendición. Blisin ba. Hasta que sobreabunde. Bara man nani puram lubia kat sin. Versículo 11. Bara kaisa, borska 11 ba sin. Reprenderé también por vosotros. Bara ban sika yang mihti kahbamna man nani ra. Al devorador. Baha spirit saura tauki ba dukiara. Y no os destruirá el fruto. Man patam dusam man nani ra sin sauhkbia apia. De la tierra. Naha tasba nani ra mangkram ba. Ni vuestra vid en el campo será estéril. Bara nanara dusam man nani mangkram nani ba sin sip apia sa biarpara kaia. Dice Jehová de los ejércitos. Bara Jisas bila baku wisa. Entonces, bara ban sa kaka, no estás obligado a dar los diezmos porque ya estamos en el tiempo de Nuevo Testamento, ¿verdad? Bara nanara sip apia sa man ban diezmokam yabaia kan naiwa yawan lâ raya ra ba tawan. Pero el diezmo sí pertenece a Dios. Kan sakuna au diezmo ba yabisa Dawanka ra kahbi ba tawan. Aquí en la palabra, kan nara ulban sa, dice, wisa, haya alimento en mi casa. Yang waitla ra piaia ailal pali bara kabia. Si el pueblo de Dios, bara Dawan uplika na, trae los diezmos, ai diezmoka ba salaikoia, a la casa de Dios, bara Dawan watla ra, dice, bara wisa, haya alimento en mi casa. Yang waitla ra piaia dukia manas pali kabia. ¿Qué quiere decir esto? Baha ba dia wiaia want sa? Ahorita, nanara, si entregamos nuestros diezmos, yawan wan diezmoka ba yabuya bara, de esto vive pastor, baha sasmalkrikam bara ba, de esto come pastor, bara sasmalkrikam baha wina pisa. Porque el pastor, bara dia kan sasmalkra ba, se aparta, sait ra takuya kaka, para apastear, para dar la comida a las ovejas. Bara witin ai syîpka nani ra mahka plun dakakaia takuya. Significa, baha wiaia want ba, el pastor, smasmalkra ba, visita los enfermos, siknis nani ra wapi kaikuya. Visita casas donde hay sufrimiento. Bara utla nani ba wapi kaikuya, pât nit trabil nani bara taim ba. Te consuela. Latwan lukuya. Te da palabras de enseñanza. Bara bila yamni sin kum smalki aula. Pasa horas en sus rodillas orando por ti. Bara nanara witin ai awarka nani lui sa, ai lula kriki man dukiam ra ai pura suni, awar nani lui. Horas y horas sirve a la otra gente. Bara awar nani ai lula kriki winisa upla wala dukiara. Entonces un pastor, bara na sasmalkra kum ba, no puede apartar tanto tiempo. Sip apia sa saitra takaskaia pyu wihkara. Para trabajar. Wark takaia. O en el campo. Wark nani tilara. O en otra cosa. O diara wala nanira sin. Por esto es justo. Baha mita wisa. Si las ovejas de pastor. Baha mita syip nani ba ai smasmalkrikara. Comparten con el pastor. Baha ba ai smasmalkrika aikuki sir muni pisa. Como las ovejas verdaderas. Kan rait syip rait kasak ba. Dan leche. Lechi yabisa. Dan su lana. Baha ba mainkam kaikisa. Y el pastor. Bara smasmalkra ba. Tiene bienes de estas ovejas, le sirven a él. Bara nanara witinra sin yus taki aula bamna. Main kaikisa. Aquí dice la palabra. Bara Baibil nara ulban sa. Hay alimento en mi casa. Yang waitlara piaia dukia ailal pali sa. Del diezmo. Baha ba diezmo wina. También se cubren. Bahara sin dingkisa. Los gastos de la iglesia. Baha prias watla nani dukiara sin. Electricidad para la luz. Bara ban electricidad nani satka, equipo nani satkara. Unos bancos donde sentarse. Bara iwaika nani dukiara sin. Tablas. Bara tat nanira sin. Equipo. O equipo nanira sin. Todo lo que una necesita. Bara. Corte. Todo lo que una iglesia necesita. Wel, serts watla bilara ani nitka nani ba dukiara. También de diezmo. Bara sin diezmoka ba. Hay que apartar una parte. Saitra lakaia, wira kum saitra lakaia ba. Para los más pobres. Upla kau umpira nani dukiara sin. Y bendecir con esto a los pobres. Bara baha wal blis munaia umpira nanira sin. Aquí en Malaquías. Bara Malaquías ra ulban sa. Dice Dios. Dawan ba. Que abriré las ventanas de los cielos. Heven windarka ba kwakamna. Y derramaré sobre vosotros bendición. Bara man nani puramra blisinki ba sin laikamna. Si tú diezmas. Man diezmoka makma ba. Se abre una ventana. Man ba windar kum kwakisma. Y es una lluvia de bendición. Baha ba li kum auhwanka baku blisin laya auhbia, man wamtlara blisin laya. ¿Por qué? Kan dia muna? Con tu diezmo. Kan man diezmo yabisma tawan. Enseñas a tu Dios. Man Dawankam ra marikisma. Tu fe. Kasakkam lukanka ba. Tu confianza. Man lukisma ba tawan. Y donde hay fe. Man kasak lukisma ba bara mita. Allí hay mucha bendición. Baha purara blisin ailal pali bara sa. También dice la palabra. Bara Baibil ra sin wisa. Reprenderé también por vosotros. Man dukiamra sin yang mihti kahbi kamna. El devorador. Baha pirit saura nani tauki bara. No os destruirá el fruto. Man ra saura mai munbia apia. No será nada estéril. Baha nani sin yarka biara para kabia apia. En ti, en tu alrededor, en tu vida, en tu familia. Man rayakam ra, man pamalikam nani rayaka ra sut ra. Entonces, bara ban sa kaka. Cuando tú das diezmos, man diezmo yabisma kaka. Tienes derecho. Man raitkam brisma. Proclamar, estoy bendito. Man blisin briaia, kan man ba blisin aisaia sma, yang na blisin brisna. Y si viene un devorador, bara pirit saura kum aula ba. Algo que te quiere robar. Man ra mai implikaia. Algo que te quiere destruir. Man ra rau mai sauhkaia. Tú puedes ponerse firme. Man kasak karna bapi buaia sma. Y puedes confesar. An man sip sma winaia. Yo soy. Yang sika. El que da diezmo. Yang sika diezmoki yabisna na. Yo soy un diezmador. Yang sika diezmo mamangkra sna na. Y dice la palabra. An da Baibil ra wisa. Que Dios mismo. Witin bila Reprende. ra mihta kahbi ba reprender munamna. Destrucción. Saurka nani bara. Todo lo que me quiere robar. Ai implikaia nani bara. Entonces ahora. Bara nanara. Reprendo esto todo en nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra naha ul na reprender munan kabia. Fíjese. Bara ul ban sa kaka wali kai. Que conozco muchos testimonios. Yang uba testimonio ailal pali kaiki aulna. Hermanos que sembraron maíz. Ya wan muihni nani aya mangkan nani ra. Vino tormenta. Bara trabil nani aula, pasa nani. Todo el maíz se quebró. Baha aika nani ba ul palwi kriwi tiwan taim ba. Y el hermano dice, bara wan muihni bila wisa. Soy dador de diezmos. Yang ba diezmo mamangkra sna na. Y Dios del universo me prometió. Bara Dawan, man lika yakan sma ba. Yang pramis mai takisna. Que reprende el devorador. Naha piritka saura nara. Ahora Dios. Kangbi saks. Cumple tu palabra. Bara Dawan ba man bilam baikra ba waluya. Y este campesino. Bara baha waitnika warkka tatakra ba. Viene otro día. Pyu wala kan aula. Y todos los palos de maíz. Bara baha dusa, aika dusa nani kata ba. Están recto de nuevo. Kli buan sa. Como que ni era ninguna tormenta. Maka sin pasa karna bak luras kan. Hay hermanos. Bara wan muihni nani kum. He escuchado muchas historias. Naha sturka nani ailal wan walram. Que de repente. Bara ban wina. Una máquina en su casa. Man wamtla ra misin kum brisma kaka. Puede ser motor del barco. Man sip sma motor kum bri kaia. Puede ser refrigeradora. Man sip sma kauhla daukaika nani kum bri kaia. Puede ser una motosierra. An sip sma man motosierra kum bri kaia. Un instrumento que tú necesitas usar. Man wark dukia nani kum brisma bahara. Y de repente está roto. Bara ban wina ai sauya kaka kriwbia. De repente no quiere trabajar. Ban wina wark taka want apia takbia kaka. Hay hermanos que ponen sus manos Bara hermano nani kum kum ba ai mihta kahbuya. en la máquina. Baha misinka ba ra. Y dicen: Naku wisa. Yo soy el diezmador. Yang ba sika diezmo mamangkra sna. Yo doy mi diezmo. Yang diezmo yabisna. Y ahora dice la palabra Nanara Baibil bila wisa. que el grande Dios Dawan ba tara sa. reprende al devorador. Baha piritka saura ra yang kangbi sakamna. Trabaja en el nombre de Jesús. Wark taki ba Jisas Kraist nina ra. Y la máquina empieza a trabajar. Bara ba misinka ba mahka wark takuya wisa. Porque un cristiano que diezma Kan kristian kum diezmo mangki ba. tiene todo derecho Karnika diara ul rait brisa. declararlo Klir munaia. y esperar An bila kaikaia. bendición. Blisin ba. Y todos los desastres devoradores Bara baha pirit saura nani, ai saurka nani dauki aula ba. reprender en el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra kangbi sakan kabia. Aleluya. Aleluya. ¿No es bonito dar diezmos? Saura sa ki man nani diezmo mangkaia ba? A mí me gusta dar diezmos. Yang diezmo mangkaia kasak laik pali sna. Y Dios nos bendició mucho. An Dawan blisin ailal pali wankisa. Hay otra cosa, hermano, Bara diara wala ba, muihki, ai wal. que trae mucha bendición a tu vida. Man rayakam ra sin blisin ailal nani brih balisa. Y es An baha ba. dar. Yabaia sa. Dar. Yabaia. Sea diezmador, el que da diezmos, Ya diezmo mangki na. y sea Ya ba. un dador alegre. Ya yabra ba lilia sa wisa. El diezmo Bara diezmo ba. pertenece a Dios. Dawan ra takaskuya. No es tu siembra. Baha ba man mangkuma ba apia. No es tu semilla. Baha ba man semikam apia. No es la ofrenda. Baha man ofrendikam sa apia. El diezmo Diezmo lika. pertenece a Dios. Dawan wina pertenecer takaisa. No es tuyo. Baha man dukiam apia. El Dios te ama. Dawan man ra want sa. Si le das diezmo o no le das diezmo, él te ama. Man diezmo mangkma pain, mangkras pain, kuna witin man ra mai latwan sa. Pero tú eres el que decide Sakuna man ba lika decisionkam ra. si va a llover bendición Man blisin durka ba man ra laya ba auhbia sa kaka. o si la ventana está cerrada. Apia baha blisin durka ba prakan ban kaisa kaka. Si tienes 10 granos de frijoles, Man bins ma 10 brisma ba wina. un grano pertenece a Dios. Baha kumka ba Dawan dukia sakaia. Si tienes 10 libras de arroz, Bara man rais 10 paun brisma ba wina. una libra pertenece a Dios. Baha paunka kum ba baha ba Dawan dukia sakaia. Pero más de esto, Sakuna kau baha wina wala ba. Puedes ser más bendecido. Baha wina kau purara kau blisin tara kabia. Dios, Man Dawan ba. en el tiempo de Noé, Bara Noa piuara. cuando toda la tierra se inundó con el agua Naha lisamra mita tasba ba ul, lisamra mita ai munhtara brin taim ba. Y sobrevivió solo Noé y su familia. Bara Noé baman ai pamali wal swakwata taim. Y los animales. Bara daiwan nani wal. Los que estaban en la barca de Noé. Bara Noé duarka ra, Noé arka ra ai auhban nani ba baman lika. Cuando se fue toda esta agua, Bara na li ba rahwan taim piuara. Dios hizo un pacto con Noé Bara Dawan ba Noé wal pramis kum daukata. y con toda la humanidad. An kli upla ul aikuki sin. Y también dijo Dios Bara nanara Dawan mita sin wisa. que la ley Lâ ba. de la siembra y la cosecha Mangki saki dukia nani ba. nunca va a acabar. Baha ba danh takbia apia. Dice la palabra: Dawan bila wisa. Mientras la tierra permanezca, Tasba ba bara takaskbia. no se acabará Ai sauras kabia. la siembra y la cosecha. Bara mangki an saki dukia ba. Entonces, Bara ban sa kaka. según esta palabra de Dios, Naha Dawan bila ulban na. si siembras, Man mangkuma ba. cosechas. Sakaisma. Tu ofrenda, Bara man ofrendikam ba. todo lo que tú das Man dia yabisma ba. con corazón alegre, Man solkam lilia ni. voluntario, Man lukankam wal. es una siembra. Baha ba man mangkisma. Es una semilla. Baha ba semilla kum mangkisma. Y tú vas a cosechar. An man dakaisma. Siempre tienes que ver An man sip sma kaikaia. lo que tienes a tu mano. Man mihtam ra brisma ba. Si es dinero, Man lalah sapa, si es arroz, man rais sapa, si es gasolinera, man dia gas nani sma sapa, gasolina, man gas sapa. Es una semilla. Baha ba semilla kum sa. Tú la puedes comer y gastar todo para tu vida Man sip sma baha ba pihki rayakam ra ul gastar munaia. o lo puedes sembrar. An man sip sma sin mangkaia. Y cierto vas a cosechar. An au man dakaisma. Y vas a cosechar mucho más. An kau pura praki sin dakaisma. Porque así es la ley. Kan lâ ba baku ba ta. De una semilla. Semilla ma kumi ba wina. Crece la planta o el árbol. Bara dus ma ba pawuia. Da fruto o cosecha. Bara ai ma sin ailal yabuia bara man sakuma. Muchas semillas. Bara nanara man semilla ailal brisma. Entonces. Bara ban sa kaka. Cuando diezmas. Bara man diezmo mangkuma ba. Se abre la ventana en el cielo. Bara heven windarka ba kwakuma. Y empieza a caer una lluvia de bendición. Bara nanara blisin laya ba manra auhuia. ¿Dónde cae esta bendición? Bara baha blisinka ba ani ba aula? A tu vida. Man rayakam ra. Tu vida es como una tierra. Bara man rayakam ba sika tasba kum na. Pero si no sembraste semilla. Sakuna man baha semillaka mangkras katma kaka. Esta lluvia. Baha laya ba. No produce crecer ninguna cosecha. Baha dusa ma mangkram ba kumi sin pawaia apia. Entonces, bara ban sa kaka. Si quieres ser más bendecido, man kau blisinra iwaia sma sa kaka. Siembra. Mangki bangks. Da. Yas. Lo que tú tienes. Man brisma ba. Da en ofrenda. Yas man ofrendikam. Da allí. Yas ba wina. Donde Dios te enseña a dar. Dawan anira yas mai wibia ba. No estás obligado. Baha ba manra taibi mai munras sa. Dar a cada persona. Upla ulra yabaia. Que viene con mano. Ai mihta wal aula ba. Y te dice: "Dame, dame, dame." Ai mihta lingki manra mamkabisa, aik, aik, mai wika yabaia. No. Baku lika apia. No estás obligado. Baha obligado sin apia. Tienes que siempre cooperar con el Espíritu Santo. Man Spirit wal taukaisma, Spirit manra dia mai aisabia ba. Donde Él te enseña. Manra dia mamrikan ba. Que tú siembras tu semilla. Man semillakam mangkram ba. 2 Corintios. 2 Corinth. Capítulo 9. Saptika 9. Versículo 6. Bara borska 6 bara wisa. Dice, naku wisa. El que siembra escasamente. Ya mangki ba rait mangkuia ba. Siembra poco. Wiria mangkuia ba. También. Bara sin. Cosechará escasamente. Wiria mapa sin dakisa. Cosechará poco. El que siembra generosamente. Bara ya ailal mangkuia ba. Generosamente también cosechará. Ailal pali sin sakbia daki bribia. Eres tú. An baha ba man sma. Quien decide. Ya wilin takma ba. Cuánto mucho va a cosechar. Man nahki pitka dakaia sma ba. Si siembras poco. Man wiria mangkma ba. Cosecharás según tu siembra. Wiria lupia man sakaisma. Si siembras generosamente. Bara man ailal pali mangkma ba. Cosecharás generosamente. Ailal pali sin dakma. Proverbios. Kaisa Sins Laka. Capítulo 11. Saptika 11. Versículo 25. Bara borska 25. Naku wisa. El alma generosa será prosperada. Wan solka ba ailal ba, o wan solka ba yamni mangkan ba ailal pali sin dakbia wisa. Y el que saciare, an bara man ra mai daukamna, el que da comida a los otros, wala nani, el que bendice a los otros, wala nani ra blisin kahbisma ba, él también será, bara wala nani ba sin saciado. Witin nani sin sat yamni ra iwbia. Dice Jesús en Lucas, bara Jisas bila Luk ulbanka ra, dad, yas, y se os dará, an wala nani man ra sin maikbia. Medida buena, bara painkira pali man kaikma. Apretada, taibi sakma. Remecida, rebosando darán. En grande, mucho más grande medida, diara tara midir mai munbia, se dará en vuestro seno, bara man biaikamra sin diara yamni ba man kabia. Porque con la misma medida, kan man dia mididika yaram baku, que midiereis, bara ba wal midir mai munbia, os será vuelto a medir. An bara man ra sin baku mangki mai kaikan kabia, midir mai munbia. En el nombre de Jesús, bara Jisas Kraist nina ra. Tenemos que repetir de nueva vez. Kaisa kli yawan aisi kaikaia. Primero, raya wina. Pas ba, Dios es bueno. Dawan ba tara sa. Segundo, sekand ba, te quiere bendecir. Blisin mai munaia want sa. Tercero, tercero, tienes que creerlo. An rait man kasak lukaia sma. Verse bendito. Kaikaia sma blisinkam ba. Y hablar bien de tú mismo. An man dukiamra pain aisaia ba. Cuatro, forka ba, tienes privilegio diezmar. Man privilegio kum briaia sma ba diezmo mangkaia. Diezma. Diezmo mangkaia. Y por quinta vez, bara nanara kintuka ba wisa, sea generoso. Man ba diara sutra yamni kaia sma. En dar. Yabaia. Compartir. Ser munaia. Sembrar la semilla. Mangkaia ba simika ba. Próxima lectura. Las smalkanka ba. Te voy a decir testimonios. Testimonio mai aisaisa. En el nombre de Jesús, amén. Jisas Kraist nina ra, amen.